Шумбратада, ялгат! Ковкярькс лангса 8-це июльсь, ковкярькс — календарь. 8-це июльста васьфневи тяфтама оцю илась, кода семьянь, кельгомань и фкя-фкянди кемамань шись. Поздравондатядязь, кельгода и уледа кельговикст. Кода лия регионтнень эса, Мордовияса пси, кона шистне, тячинге аф 35 градуста кржа. Сяс каннеда мархтонт кельме веднят и пряс путомкат. А мон тячи Зубусан, Зубу аймаксан, ванода, косан. Почта России. Няфтьса, мезе тоса тиендян. Аф ламода Зубу, Зубунь райцентрать няфтьса. Сань почтав, штоба кучемс сёрма. Вага сёрмать тиине. Тя сёрмась туй стирняти Башкортостану. Сон тяфтак национальностенц коря мари, тонафнесь Марий Элса, ну и эряй тяни Башкортостанца. И вов тяфтама открытка мархта, конань рисовандайне монць. Ну, тяфтама тёждя. Фталу тоже сёрмадонь текст, фкя валрисьмоть сёрмадыне маринь кяльса, омбоце валрисьмоть мокшекс, ну и сяльде текст рузкс. Шарфтан тянди башка мяль, сяс мес тя пингть од ломаттне, да и сембе ломаттне, улема, аф и содасазь, мезсь тя сёрмань кучсемась. Вдь сёрматнень эса ули эсь лацонь романтика. Мон лятфтаса, мзярда варчсян ташта фотографиятнень эса, атязень, бабазень, тоса фотографиятнень ёткса тяфта жа улихть сёрмат. Бабазе сёрматчесь альняканц мархта, альнякац кизефнезе, кода тоса тевонза, а бабазе азондозе, мзяра ваз, кепотьксонди, рамасть велеса. Ну, вов тяфтама. Мон арьсян, што кучсемс сёрмат и учсемс сёрматнень эса — тя пяк приятна, и кармай цебярь, кда эрсь эздонк кармай кучсема и учсема сёрмат эсь ялгаснон эзда.